वृंदावन बिहारी लाल की। जय जोहार संगवारी हो, मैं दिलीप कुमार, आप मन देखत हो मोर मितान यूट्यूब चैनल। हमर छत्तीसगढ़ के विश्व विख्यात पंडवानी गायिका पद्म विभूषण तीजन बाई जी हे, डॉक्टर तीजन बाई जी हे। हम आपसे जानना चाहत हन कि अभी आपके पंडवानी जो है, पंडवानी आप छत्तीसगढ़ में नहीं, देश में नहीं, विदेशों तक आपके पंडवानी के जो मतलब जलवा आप विदेशों तक दिखा चुके हो। तो अभी जो युवा जो पीढ़ी है, ओमन ला अपन का संदेश देना चाहू पंडवानी के लिए? अपन कुछ हमर देखव, पंडवानी तो हमर परंपरा चीज ए। द्वापर के कहानी हे पूरा। ओला धीरे-धीरे हमन शहर-शहर लेके गांव-गांव तक सुनाएन। अब स्कूल के बच्चा मन के पास सुनाथन, काबर कि ओला पता चलना चाहिए कि हमर भारत में कइसे-कइसे कला हे। त ए कलाकार मन ला लइका मन के बीच में सुनवात हे, सुनत हे, त पढ़ाई जिंदगी के साथ में, ए कला जिंदगी के साथ में भी लइका मन ला जोड़े जाथे। ए तो बहुत खुसी के बात हे, अउ एला तो हर जगह में हर चीज ला करना भी चाहिए। अभी कुछ दिनों पहली बॉलीवुड से टीम आय रहिसे, आपके जो पंडवानी ला लेके एक बॉलीवुड पिक्चर बनाबो अइसे करके, तो ओखर बारे में आप का कहना चाहू? वो तो शुरू हो गए हवे पिक्चर बने बर। पिक्चर के का नाम होही, आप ला बता सको? ये पता नहीं है, अभी तो बताए नहीं है नाम ला। फिल्म कब तक आ सकत वैसे? कहात रहिस, साल दु साल में आ जाही अइसे कि, पर कब आही तेला नइ जाने सकंव मैं हा। हमर चैनल के बारे में का कहना चाहू? मोर मितान यूट्यूब चैनल है, लगातार छत्तीसगढ़ी संस्कृति और फिल्म वगैरह के बारे में अपन सब छत्तीसगढ़ी संस्कृति ला देखात रहिथे, ओखर बारे में का कहना चाहू? छत्तीसगढ़ी संस्कृति फिल्मी दुनिया के ओर भी चले गए, तो हमर लिए बहुत लाभदायक चीज हे। आज में मोर बनत हे, काल दूसर के बनही, ऐसे बनते जाही तो हमर आने वाले पीढ़ी मन ला पता चलना चाहिए कि ऐसे तरीका हमर मन के कला आगे गए हे।